End of mission. Detachments, clear. End of mission. Detachments, clear. Troop, prepare to remove headdress. Remove headdress. Troop, three cheers for His Majesty the King. Hip hip! Hip hip! Hip!